Salom. Deka-deka deng hari Pentakosta kita mau timbang brapa hal, ma katong sambayang dulu. Tuhan, Bapa di sorga, botong minta terima kasih Tuhan ada jaga botong tiap hari. Botong lia lewat bahasa Tuhan juga taruh mata di botong. Tuhan ada hargai sang botong. Jadi ini botong mau belajar dari Tuhan pung kata-kata dong. Ini botong sembayang bawa Tuhan Yesus pung nama. Amin. Kalau ketong baca cerita Yusuf di Kejadian, ketong dapat tahu itu waktu ada bencana yang kodong ame banyak negara, dong pung kelaparan, ketong pung Covid. Ma di tengah-tengah kelaparan, ada makanan di Masir ju. Pemerintah Masir sonde paksa semua orang pake bahasa Masir yang resmi. Te dong mau bantu ko orang jang mati lapar na. Ais dong pake penerjemah lisan. Jadi waktu Yusuf pung kaka dong datang mangada sang dia, ketong baca di pasal 42 ayat 23 dari Alkitab Bahasa Kupang, dia pung bunyi bilang, dong baomong begitu, ma dong son tau bilang Yusuf ju mangarti dong pung bahasa. Tagal waktu Yusuf baomong deng dong, dia pake bahasa Masir, ais jubir salin pi dalam bahasa Ibrani. Kalau ketong lompat di hari Pentakosta di Kisah Para Rasul, dia pung latar belakang bahasa begini. Dulu orang tulis Alkitab Perjanjian Lama pake bahasa Ibrani. Ma di Tuhan Yesus pung jaman, bahasa Ibrani su puna, orang su sonde pake lai. Orang Yahudi di Israel pake bahasa Aram. Orang Yahudi marantau pake bahasa macam-macam. Pemerintah Roma pake bahasa Yunani. Di Kisah Para Rasul pasal 2, mulai dari ayat 3 sampai deng 13, dia bunyi dari Alkitab Bahasa Kupang begini. Ais ju dong dapa lia ke ada api manyala tabagi-bagi pi atas dong satu-satu. Ju dong semua takana Tuhan Allah pung Roh. Ais dong mulai baomong pake orang lain dong pung bahasa macam-macam, iko apa yang Roh kasi sang dong ko omong. Itu waktu ada banyak orang Yahudi dari macam-macam negeri di antero dunia datang bakumpul di Yerusalem. Dong pung hati rindu iko sang Tuhan Allah. Waktu dong dapa dengar itu bunyi, ju dong datang makarubu di itu tampa. Dong satu-satu dapa dengar dia pung bahasa sendiri dari Tuhan Yesus pung orang dong pung mulu. Andia ko dong taheran-heran. Dong semua tanganga ju dong omong bilang, ini orang yang baomong dong ni, dong semua orang Galilea. Ma karmana ko ketong dengar dong bisa omong pake ketong satu-satu pung bahasa negeri sendiri? Ketong ni datang dari propinsi Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Pontus, Asia, Frigia, Pamfilia, Masir, dari Libia deka deng kota Kirene, ada ju ketong saparu yang datang dari kota Roma, ada lai yang datang dari pulau Kreta deng dari tanah Arab. Ketong saparu orang Yahudi, deng ada orang dari suku bangsa lain yang su maso agama Yahudi ju. Ma ketong semua dapa dengar ini orang dong omong pake ketong pung bahasa satu-satu soal hal-hal yang luar biasa yang Tuhan Allah su bikin. Awi, ketong heran mamati na. Dong semua tanganga, ko dong batanya satu deng satu bilang, karmana ko bisa jadi begitu, e? Dia pung arti apa tu? Ma ada orang lain yang olok-olok sang dong. Itu orang dong bilang, weh, jang toe sang dong. Te dong tu ada mabok barat na. Jadi ketong ju mesti tanya dia pung arti apa tu. Itu tindakan langsung dari Tuhan. Orang dapa dengar Tuhan pung kata-kata dalam dong pung bahasa sendiri. Tuhan kenal sang dong, Tuhan taru mata sang dong, Tuhan pake dong pung bahasa hati. Tuhan sonde paksa dong ko belajar bahasa tinggi. Te Tuhan mau ko dong hubungan akrab deng Dia. Nah, sinode su atur ko biar UBB GMIT terjemahkan Alkitab di dalam bahasa-bahasa di NTT ko biar semua lapisan masyarakat dapat langsung dengar Tuhan pung kata-kata dalam dong pung bahasa hati. Biar skola ko sonde. Ada banyak yang rajin pake deng minta terima kasih. Ma ada yang olok-olok ju. Sinode deng UBB GMIT su usaha ko salin sembilan pesan soal Covid-19 pi dalam 16 bahasa. Banyak orang kira itu baik, ko biar orang tau, ko biar orang dong bisa hidup, deng jang mati parcuma. Na, jang lupa te Tuhan su buka jalan ju ko orang bisa slamat dari sala pung kuasa, ko sonde tapisa buang dari Tuhan Allah lai. Andia ko kotong bilang itu kabar baik ju. Itu kabar baik tu penting. Andia ko ada lebih baik orang dapat dengar dalam dong pung bahasa hati sendiri sa, sama ke di hari Pentakosta. Ko biar orang dong bisa hidup, sonde usa mati parcuma, deng bisa ada hubungan akrab deng Tuhan Allah lewat dong pung bahasa hati sendiri ju. Amin.